إذن نسفلد، إمناين عزانين، النشيد أنامور أمغربي، دايما س سنتان إمقارن ن القسم أمزوارو المجموعة الوطنية. غيكلي س نيح أوكان 25000 ن الغاشي ن أكدود لي د إحاضرن غصاد ح أومقار لي إكان أمقار لي وين باراتي نكر حسنية أكادير د تربوت ن رجاء الدار البيضاء. الحسنية أكادير تزوز أ تاوي كراط تنقاض ح أومقار ن غصاد، رجاء الدار البيضاء بلا شك د أسلغماي نس أماينو جوزي باراتاس روماو، ربما را ييري أ ياوي النتيجة عدا يفوت إحلان ح أماس ن مدينة أكادير. على كل، إمناين عزانين، أور نسغزيف ح واوال، ربما را داغ أوكان نزوزر إواليون ح المقابل سيسار. بالنسبة للمزيد ماش قبل، را نفك أكالوف ن تروبا سنات. غير دنيت را نزر أكالوف ن تربوت ن رجاء الدار البيضاء: أحطاي إكات خالد العسكري، إلعابن ياضنين الهاشمي زكريا، صلاح الدين عقال، ليس مويتيس، محمد أولحاج، عبد الإله حافظي، عبد الجليل جبيرة، فيفيان مابيدي، بالمعلم إسماعيل، كوكو، سعيد فتاح. أسلغماي إكات خوسي روماو س أمعاون رضوان حجري. الاحتياطي إلا كيس هشام العلوش، أحمد شاكو، حمزة بورزوق. ربما أر نزرا تيفو ن الرجاء د تيفو الحسنية، بلا شك تيفو إحلان، وين الرجاء ولا وين الحسنية أكادير، ربما تلا، تسكرت، إلين الحماس، تلا تغنانت نكر أكدود ن الرجاء د أكدود الحسنية ح أومقار ن غصاد. نزرا يعني تيفو الحسنية، ستيفينا، تيفو ن الرجاء تدت، ربما ما يدي كي تولافت بارا بارا حنا يوزي يتفتح المخرج، الوحدة ن غصاد، الوحدة لي تمثل الشركة الوطنية سعيد أحفور، تيولافين لي ح إكفا غير الحماس ن البداية ن أومقار. غيكلي س نيح، الاحتياط ن تربوت ن رجاء الدار البيضاء: هشام العلوش، أحمد شاكو، حمزة بورزوق، رشيد السليماني، محمد بن معمر، عبد الكبير الوادي، مبوسي سيلفير. تربوت حسنية أكادير تكشم س أكالوف أد: فهد الأحمدي أحطاي ن تربوت حسنية أكادير، محمد الطوس، كوني زومانا، عبد الحفيظ ليركي، سفيان زكريا، مرابط رضوان، بديع أووك، المهدي أوبيلا، إدريسا كوليبالي، وعمر تاحلوشت، إسماعيل الحداد. أسلغماي إكات عبد العزيز السكتيوي د أمعاون عبد الكبير أمزيان. الاحتياط أكالوف إلا كيس جمال لمين أحطاي ويس سين، عبد الكريم بوزلماط، محسن العشير، كريم البركاوي، أحمد الفتحي، عادل الماتوني، محسن عبد المؤمن. أنفكور ن توزومت إكات عادل زوراق، س أمعاون عبد الرحمن صديق، يعني أنفكور ويس سين ن تاما إكات أمين العريسي، أنفكور ويس كوز إكات توفيق كورار، أما المراقب إكات عبد القادر هتان. ربما الغيابات ن تربوت ن الرجاء ولا الحسنية، لان الغيابات دار رجاء الدار البيضاء إكات عادل الكروشي، أما الحسنية أكادير إلا كيس هشام المجد، جمال العبيدي. تيزوري تسنتي ن أومقار نزرا تيفو، بلا شك تيفو إحلان ن أكدود الحسنية أكادير، ربما يك سنا أكدود إشحر باهرا، أمقار إشحر باهرا، راه كا كي تربوت، كا كي أسلغماي، لا عبد الهادي السكتيوي، لا روماو، را د أوين كراط تنقاض والدكتور تربوت حسنية أكادير ح أماس ن إمقارن كرانين، ربما تبدا أر تبين تولافت، تبين ما زد تربوت. غيلاد إسنتا أومقار، عادل زوراق إفا، إسنتا أومقار، في الحسنية أكادير، ليركي س دارات، دار المرابط. زود العادة دايما إلا ديناح أمسافسار أبادو ن تمازيغت السي محمد فضلاوي، إلا ديناح إزوزر إواليون ح أماس ن أومقار. السي فضلاوي برك ديناح. بركات نيك وماتنا علالي، بركات ن إمناين ن أبادو ن تمازيغت، تاكم ملك الإسلام، لا شاشة ن تمازيغت ولا برا ن تمازيرت، يان أومقار، أمقار أمقران، أمقار إشحرن نير سنات تروبا، الحسنية ن أكادير د الرجاء البيضاوي. نزرا السي العلالي تيولافين فولكينين، بنيدة دي إسنتي أومقابل ن الرجاء البيضاوي د الحسنية ن أكادير، يعني التيفو، غير هذا نزرا التيفو ن الرجاء البيضاوي، التيفو إفولكين، غاية دري يتمغران تفوكلا تمقرانت غصاد يغرم ن أكادير، ماشي نزرا تيفو ولا نتني، نقادين تيفو رجاء. تغنانت، تلا تغنانت، لا المنافسات، تلا تغنانت تمقرانت نير زلطرا الحسنية ن أكادير، زلطرا ن الرجاء البيضاوي. نزرا تقريبا 7000، 8000 ن إمناين ن الرجاء البيضاوي، يمون غد أومقار نا، أمون أومقابل غصاد، دان د أد شين تلالت إ الرجاء البيضاوي، إمناين تقريبا غير زرين 20000 ن أومناي، غاية دي يان أوسكين إزيلن، يان أومقار ما غد نسوتر إن شاء الله أ نزر تاكورت إزيلن، تاكورت إفولكين، لي إ سنات تروبا، الحسنية ن أكادير د الرجاء البيضاوي. على أية حال السي فضلاوي، إمناين عزانين، تفوكلا باهرا إمقورن غصاد، يسترحوا مثلا أمقار أمقران ن تمدينت ن أكادير، عند الملعب الكبير، نكر حسنية أكادير د الرجاء الدار البيضاء، غيكلي س ننا أوكار ن 20000، أوكار ن 25000 ن الغاشي إحاضر أومقار، ديربي لي سنسن، أريس مونا نكر الريال د البارصا، ديربي ن الصبليون، ولكن ربما را نيني أكدود إحاضر سغ أر ساعة 5 ن تزويت غصاد قبل أ يسنتي أومقار ساعة الساد، يعني نوشكاد نافد أكدود إحاضر غير يومز البلاصة، سمعيد ربما أر إسبيان ما زد أكدود إحوبا الفرقان، تربوت ن الرجاء ولا تربوت الحسنية. نسن نيت ويد مدن إمغربيين تدفورن ولا البطولة ن إسبانيا، غصاد